وخت اتون اوار ترقی نا پنا نن تینا ثقافت ءِ گوہنگ ٹی اُن۔ بلوچستان نا متکن آ پاہوالی زند اور ثقافت نا گڑاک ننا دوتان اسٹ اسٹ مرسا گم مرسا کارہ۔ خزانہ نا لالچ ٹی نن تینا تاریخی آ دمب آتے ختان و ہموکا دوبروکا ہر گڑا ءِ مارکیٹ نا گواچی کرین۔ ولے ننے ٹی ہندنو تینا ثقافت تون است خواہی تخوکو بندغ ہم اریر، ہراکہ تینا خڑچ اٹ بلوچستان نا ثقافتی گڑاتے مچ کرسا اسہ جا کرینو و اوفتا رکھ اکن کوشست کننگ ٹی ءُ۔ ہندن آ بندغ آتے ٹی کوئٹہ نا خواجہ جاوید جہلاوانی ہم اسٹ ارے، ہرا تینا است ئنا حب اٹ ثقافتی گڑاتے مچ کرنے و تینا حویلی ٹی محفوظ کرینے۔ اونا جوڑوک آ میوزیم ءِ خننگ آن پد اندازہ مریک کہ امر اود دے و نن نا خواری اٹ تینا براہوئی گیری نا ثقافتی گڑاتے محفوظ کرینے، ہرافتے ٹی براہوئی کونٹ آن ہل ڈاڈری توفک آک، زغم آک، براہوئی گدام تیٹی کاریم بروکا گڑاک، و ایلو چندی گڑاک محفوظ اریر۔ میوزیم ءِ ہننگ اٹ ننا متکن آ زیبدار آ ثقافتی زند ئنا ہر کنڈ ننا مونا درشان مریک۔ ببو کہ جاوید جہلاوانی صاحب تون اونا ثقافت تون است خواہی نا حوالہ اٹ ہیت گپ کین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقیناً ننے اینو بھاز بے انتہا خوشی مس کہ نن اسہ اینو ہندنو جاگہ سے آ بسن، ہرا کہ ارے ننا بلوچستان نا تاریخ ءِ زندہ تخانے، ننا ثقافت ءِ زندہ تخانے۔ او کہ ارے میر محمد افضل نا فرزند جاوید جہلاوان بنگلزئی صاحب۔ ببو کہ نن نما ملاقات ءِ اوڑتون کرفین، اوڑان نن ہرفین کہ دا گڑا تا شوق اودے امر پیدا مس اور دا گڑاکن ہرا ہراکان ایس تینا اسہ مہمان خانہ سے ٹی محفوظ کرے، ننا ثقافت ءِ زندہ کرے۔ کل آن مست جاوید جہلاوان صاحب ننا شکریہ ادا کینہ، نی ننے ٹائم تسوس۔ جاوید جہلاوان صاحب، ننے آن دا ہرفنگ خوانہ کہ دا گڑا تا شوق نمے امر پیدا مس؟ منتوار بولانی صاحب، اور شکریہ براہوئی چینل نا، خاص کر سکندر براہوئی صاحب نا کہ وہ براہوئی راج کہ اسہ چینل اس، ویب چینل اس ایس بس، ہرانا کہ بھاز شدت اٹ ننے کمی محسوس مسکہ۔ ایلو زبان تا بنسبت نن بھاز پد اسن، اینو ہندا خوشی مننگ ءِ کہ ننا تینا ایلم، تینا لمئی ادبی نا چینلس نا بنائی کرینو، اوفتا اور اوفتا ٹیم انا کل انا شکریہ۔ سنگت، دا ہرا کہ ماڈی نن تو تخوک ءِ متکننگا، دا ننا تینا باوہ پیرئی و سنبھالوکو گڑا ءُ۔ اور دافتا مچ کننگ ٹی، سنبھالنگ ٹی ننا پیرنگ آتا اور ننا بھلو کردار اس مسنے۔ اور ہندا امید تون انشاءاللہ العزیز یعنی مزید پین کنڈ اسے آن ننے ہنت اس ملک، نن اوفک ہم اوار کینہ۔ لیکن بدقسمتی دادے کہ 2016 ٹی بلوچستان نیشنل پارٹی نا ہراکہ کلچر ڈے اسکہ، اوٹی او ننے آن ریکویسٹ کریر، نن تینا دا ہنت اس کہ نن تو قدیمی گڑاک اسرہ، مال و مڈی اسکہ، دا کل ءِ درین، نن اوفتا کلچر ءِ کرے بھاز زیبا کرین۔ ہندن 2018 ٹی، دا کہ گدرینگوکا سال اسکہ، سال اسے آن پد یعنی 17 ٹی منائفتوس تے، 18 ٹی ولدا منائفیر تے۔ اور ہوڑے اولیکو ہرا کہ 2016 نا تہ کہ ہرا کہ انت اسکہ، کلچر ڈے اسکہ 2 مارچ نا حوالہ ٹی، تو اوٹی نن تون کرے سردار اختر آن ہلیس تے، احمد نواز بلوچ آن ہلیس تے، ایلو سنگت آتیان ہلیس تے، بالخصوص گڑاس فیمیلز اینو ایم پی ایس بھی اریر ہڑتوماک تا، اور سی سی نا ممبران آک ہم بھاز اسرہ۔ او نن تو وعدہ وعید بھاز بھلو کریر کہ بھئی نن ہندا ریکویسٹ کرینگے آن تا کہ بھئی نم نن تو کمک کبو، نن دادے کرے اسہ میوزیم اس نا شکل ٹی یعنی مستی دین۔ لیکن بدقسمتی ہمو مس یعنی او نن تو ولدا مستی تعاون کتوس۔ ہندن 2018 ٹی ہرا ٹائم کہ واپس ہمو 2 مارچ نا اوفتا کہ پروگرام کہ بسک تو واپس او ننے ایلو کریر کہ بھئی یعنی نم دا بریک نن تو ولدا تعاون کبو۔ تو نن ہندا ڈیمانڈ ءِ تخانگے آن تا کہ بابا ہرا یعنی ہیت گپ ننا نما نیام ٹی کہ مالو کہ مسوسس نم ایدے پورہ کتویرے، داسہ نم نن تو ہند کرورے۔ تو بی ایس او نا ہراکہ چیئرمین اسکہ خواجہ نذیر بلوچ، ہندن میڈم شکیلہ نوید اور احمد نواز بلوچ صاحب کرے، بھاز دافتے کہ ایلو کرے، پدا نن ہران کہ چلو بابا علاقہ نا تعلقداری ئس ہم ارے، حساب کتاب ئس ہم ارے، یعنی ہمو صورت آ نن اوتے تو واپس کمک کرین۔ لیکن بدقسمتی دادے کہ 2018 ہنا اوٹی ہم بھلو ٹائم اس گدرینگا۔ داسہ آن گورنمنٹ ہم ارے ہراکہ ایم پی اے شپ آک ہم اوفتا دوٹی او بھلو تعداد اسے، لیکن ہچو دا بارہ ٹی کرے اوفتا عمل درآمد اس ولدا مستی ہمو ہراکہ اوفتا تینا زبان اسکہ اوڑا عمل درآمد کننگ کتوس۔ اچھا، جاوید جہلاوان صاحب، نن خننگن دنکہ ہندن دا نا میوزیم اٹی مختلف قسم نا قدیمی آ گڑاکو، بلکہ ای ہندا پاننگ اٹی خواوہ کہ یعنی بلوچستان انت کہ بلکہ پورا ننا پاکستان نا ہمو گڑاک داڑے محدود اریر کہ یعنی ہچو ننا اسہ عجائب گھر اسیٹ افس، لیکن داتے ٹی نما بھاز اسہ اہم ءُ کردار مسنے، محنت کرینرے، داتے نم ہرا ہراکان کرے، محنت کرے، ایسونو داڑے محفوظ کرینرے۔ سر، ہرا کہ ننا تینا راج ئنا گڑاکو، او نن تو باوہ پیری ئسے آن تخوکو۔ باقی ایلو ہرا کہ قدیم انگا گڑاک یعنی ہرا کہ ننا استعمال مسنو، 100 سال یا 200 سال، داڑے 300 سال مالو نا ہم یعنی گڑاک اریر۔ دا مستی کہ ہرا کہ خشتاک تخوکو، دا کم از کم انگریز نا وخت ئنا خشتو۔ ہندن استری نا حوالہ ٹی ہُرسے یا دا بلیک اینڈ وائٹ ہرا کہ کیمرہ غاک تخوکو، یعنی دا ارٹمیکو جنگ عظیم آن ہم کرے مالو نا کیمرہ ءُ، ہرافتا یعنی عمر دا ٹائم آن 100 سال آن گیشترے۔ اور بنیادی ہرا کہ اولیکو کیمرہ کہ بسنے، اے مکمل بلیک اینڈ وائٹ مسنے، اے ہم نن تو تخوکے۔ تو دا متکن آ ہرا کہ گڑاک اسرہ، یعنی 100 سال آن کہ گیشتر، تقریباً 200 300 سال اسکا تقریباً داڑے نن تو بھاز گڑا تخوک اریر۔ اچھا جاوید جہلاوان صاحب، دا دنکہ منہ وخت مست استاد جنگی خان نا ای اسہ انٹرویو اس کریٹ تو او تینا ہندا ایلو ءِ ظاہر کننگ اسکہ، یعنی پاکستان نا کونہ کونہ ٹی ناٹ ہر جاگہ کنتون تعاون مسنے، لیکن او افسوس نا اظہار دا گڑا غان کرے، کنے بھاز افسوس بننگ ٹی ءِ، کنا براہوئی زبان آن بھئی اسہ تے کنے کرے داڑان کرے، ہچو اینو اسکان کنا مدد متنے، کنتون تعاون متنے۔ آیا نم تو ہم دا ہندا گڑا مسنے، تعاون مسنے تو نما تینا دا نواب سردار براہوئی کہ ہرا براہوئی نا اریر اوفتا کنڈان؟ سر، تعاون کروکا خواجہ تا پن کہ یل کوٹی تو نانا کہ یعنی ایوکے نن تینٹ ریکویسٹ کرین کہ بھئی نم نن تو تعاون کبو کہ نن دادے قومی اسہ میوزیم اس نا کنڈا دین۔ لیکن بدقسمتی دادے کہ دا گڑافتا زیہا کرے او خیالداری تخپسہ۔ بدقسمتی دادے کہ اینو میری نن ریاست قلات نا خواجہ تینے پارہ، نوری نصیر خان نا فرزند تینے پانہ، لیکن نن کہ اسہ شرم ئنا ہیت اسے کہ نن نوری نا ہمو میری آن کہ ہرا ٹائم کہ گدرینگینہ، او اسہ کنڈرات نا اسہ کپی ئس نا شکل ئٹی ءِ۔ دا ہمو ننا نالائکی و نابودی نا کرے نشانی ءِ تننگے کہ نن 300 سال آن بڑزا کرے دا علاقہ ٹی کرے بادشاہت کرینن، لیکن ننا حال دادے کہ نن میری ئسے کرے سنبھالنگ کتون۔ دانا اگینسٹ اٹ اگہ نی واپس کاس، ہرا کہ ٹالپر خاندان ءِ کہ سندھ ئنا تہٹی او گورنمنٹ کرینے، اونا قبرستان ہم ہندن محفوظ ءِ، اونا ہمو وخت ئنا تے ماڑیک ہم ہندن محفوظ ءُ، ہرا ہرا علاقہ ٹی کہ یعنی او رہائش کرینے، شکارگاہ سے ہنانے، کل گڑاک تے اینو نا ٹائم ٹی کرے محفوظ ءُ، اور بھاز خوبصورت طریقہ ٹی کرے او تینا گڑاک ءِ سنبھالانو۔ لیکن بدقسمتی دادے کہ ننا مخلوق نا داکان قدوس بزنجو آن مالو چیف آف جہلاوان صاحب کرے، انت اسکہ، وزیر اعلیٰ اسکہ، او کرے نوری نصیر خان نا اسہ قدیمی ءُ گڑاس کرے ہرفے نواز شریف ءِ تس۔ نن دافک ہندن پین مخلوق کہ غیر قوم ءِ گفٹ کرسہ ہنان کہ داسہ نن تینٹ حیران ان کہ نن تینا بروکا نسل ءِ ہند گڑاس نشان ایتن کہ وہ دا کنا کرے تاریخ مسنے، دا کنا ہمو مڈی مسنے ہرادے نا باوہ پیرہ کرے، دا وخت ٹی دا طریقہ ٹی استعمال کریر۔ اچھا، جاوید جہلاوان صاحب، آخر نی دا ننا براہوئی ٹی وی چینل نا توسط ٹی قوم ءِ بلکہ پورا پاکستان نا عوام ءِ انت پیغام تننگ خواہسہ؟ نن سائیں، پیغام ہندادے کہ زبان اسہ قدیم ءُ، 11000 سال مہرگڑھ اونا نشانی ءِ۔ اوکان علاوہ کہ ای دمب آتیان ہرا کہ لوک پیش تمانو تو ایشیا نا دا ٹائما کرے قدیم ترین انگا زبان کرے نا براہوئی ءِ۔ اور بدقسمتی دادے کہ براہوئی زبان نا کرے نن قدر ءِ کتنن۔ ہندا وجہ آن کرے دا زبان ہرا کہ داسہ دا زوتے ٹی اقوام متحدہ کہ ہرا کہ تینا اسہ ایلو اس جاری کرے کہ یعنی بروکا وخت آتیٹی 30 سال آن پد، 40 سال آن پد یا 50 سال آن پد کہ یعنی بھاز زو تیٹی کرے ہرا دا زبان آ کہ کارہ دنیا غان ختم مننگ ءُ، اوفتے ٹی ایلو زبان تے تو اوار اوار براہوئی زبان ہم ارے۔ نن ہندا پانہ تینا قلمکار آتیان، تینا ادیب آتیان، تینا راج ئنا ہمو کماش آتیان، پیرنگا آتیان کہ بھئی تینا زبان ءِ سنبھالبو، تینا زبان نا زیہا کاریم کبو۔ اینو سندھی چینل لگے 20 22 چینل تینا زبان ئٹی ایسنے تو نن انتئے نالائک ان، نن انتئے نابود ان کہ نن تو چینل افک۔ اینو وش ءِ، وش کنا چینل افک، وش کنے ٹائم تفک۔ اور بولان ٹی وی نا زیہا اگہ نن فخر کینہ تو بولان ٹی وی ہم کرے کنا افک۔ کنا دا وجہ آن افک کہ کنے اونا زیہا کرے مکمل گرفت افک، کنا اونا ہچو الوس برابر تمپک۔ اگہ او کنے 24 گھنٹہ ٹی بیرہ 2 گھنٹہ ایتک تو گڑا دادے ای تینا زبان امر پاوہ، او دا تینا علاقہ نا ہرا کہ کردار کہ مستی دروئی تمک، اودے گڑا ای امر تینا چینل پاننگ کیوہ۔ جی، بھاز منت وار جاوید جہلاوان صاحب۔ جی، دنکہ خنارے دا اسکہ جاوید جہلاوان صاحب ہرا کہ تینا ننا دا قدیمی آ ثقافت نا گڑاتا نمے بارو اٹ ہم پارے اور تینا براہوئی قوم بلکہ ہندا پیغام تننگ خواہنگ ٹی ءِ کہ یعنی ہراڑے کہ اریر تینا زبان ءِ گیرام کپس، تینا زبان ءِ اہمیت ترجیح ایتر۔ بروکا پروگرام اسکا ایتبو ننے اجازت، اللہ نا امان اٹی ارے۔